ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ, କେଡେ ମନ୍ଦିର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ରଥ ଡିଜାଇନ ବୋଲା ଯିବା, ଏଟା ଆଁଚଲ। ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ସୁନ୍ଦର କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ କଲର ଅଛେ, ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଗ୍ରୀନ କଲର। ଇ ଧଡ଼ିର ବି ଡିମାଣ୍ଡ ବି ବହୁତ ଅଛେ। ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ଆଜ୍ଞା ଚଲୁଛେ, ମାନେ ଚକୁଆ ହେଇଗଲା, ଡିମାଣ୍ଡଟା ବଢି ଯାଉଛେ। 6500 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 6500 ଟଙ୍କା। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 6500 ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ହାଫ୍ ହାଫ୍ ରେ ଦୁଇଟା ଅଲଗ ଅଲଗ ଡିଜାଇନ ଅଛେ। 13,500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। 13,500। 13,500। ବହୁତ ହି ବଢିଆ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନୂଆ ଡିଜାଇନ, ରେଟ୍ ବି ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ମାତ୍ର। ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଲାଇଟିଂ କଲର ଅଛେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି। ଫୁଲ ବଡି ପୁରା ଲାଇଟ୍ ବାଇ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, କଫି କଲର ଏ। କଫି କଲରର ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ସ୍ପେଶାଲ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ବହୁତ... ପିଓର ପାଟ। ପିଓର ପାଟ। ଏଟା ପିଓର ପାଟ ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ଧଡ଼ି ସପ୍ତା। ଏଟାର ରେଟ୍ ଆସବା 12,000 ଟଙ୍କା। 12,000 ଟଙ୍କା। 12,000। ପିଓର ପାଟ, ଧଡ଼ି... ପିଓର ପାଟ। ପିଙ୍କ କଲର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଆଁଚଲ। ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି, ପୁରା ଲାଇଟିଂ ବାଲା ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ହେଲା, ଆର୍ ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀ। ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଲାଇଟ୍ ଲାଗଲା ବି ଚମକୁଛେ। ପୁରାପୁରି। ହଁ। ଏଟାର ଦାମ ଆସବା 15,200 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 15,200 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର କେନ୍ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ। ଆଜ୍ଞା, ଏ ଡିଜାଇନ। ସମକୁ ଜୁହାର, ଆଉ ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ରେମଣ୍ଡା ଭିଲେଜର ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓକେ। ଆଜି ବି ଫେର୍ ପହଞ୍ଚି ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାଦାର ଦୁକାନକେ, ଆଉ ତାଙ୍କରନୁ ତ ଜାନିଥିବେ କେତେ ବଢିଆ ବଢିଆ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ସାଙ୍ଗେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ବି ମିଲସି। ଆଉ ଗଲା କାଲି ଭିଡିଓରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିଲେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀର ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଭିଡିଓ ଥିଲା। ହେଲେ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଯେନ୍ଟା ହେବା ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ବି ତାଙ୍କରନୁ ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ କ୍ୱାଲିଟିର ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମିଲି ଯାସି, ପୁରା ହୋଲସେଲ ଦାମରେ ମିଲି ଯାସି। ରେଟ୍ ଯେନ୍ଟା ଦେସନ୍ ଆର୍ ଯେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଦେସନ୍, ଆପଣମାନେ କାହିଁ ଖୋଜବେ ବେଲେ ବି ନା ପାନ୍। ତ କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଅଛେ, କେତେ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ମିଲୁଛେ, ସେଟା ଆଗେ ଦେଖମା। ତ ଭିଡିଓକେ ବିନା କାଟିକରି ଏଣ୍ଡ ତକ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା, ଖାସ୍ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁର ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାଦାର ଦୁକାନର। ତାଙ୍କର ଦୁକାନର ନାଁ ହେଲା ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ବୋଇଲେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ବଢିଆ ଡ୍ରେସ୍ ମାନେ ବି ସବୁ ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ କରି ରଖିଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଆଡ଼େ ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, କମ୍ ଦାମିକିଆ ଶାଢ଼ୀ, ଦାମିକିଆ ଶାଢ଼ୀ, ବିହାଘରିଆ ଲାଗି ଯେନ୍ଟା ଲାଗ୍ସି, ସବୁ ପ୍ରକାର ସାମାନ ଗୁଟେ ଦୁକାନେ ଆପଣମାନେ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ, ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇବେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଦେଖୁନ୍ ଷ୍ଟକ୍ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସାରା ଷ୍ଟକ୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ। ଏଟା ଆପଣ ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ସବୁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇବା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, କଟନ ଶାଢ଼ୀର ବି ହ୍ୟୁଜ୍ ଷ୍ଟକ୍, ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, କଟନ ଶାଢ଼ୀର ବି ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟକ୍। ଆଉ ଗଲା ଭିଡିଓରେ ଆମେ ସବୁ ଟୋଟାଲ ଦେଖେଇଥିଲୁ ସେ ସବୁ ଷ୍ଟକ୍ ମାନେ। ତ ଯାଉଁ ତାଙ୍କନୁ ପଚରାମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଅଛେ, କାଣା ଅଛେ। ଗୁଲଶନ ଦାଦା, ଫେର୍ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୋର୍ ନାଁ ଗୁଲଶନ ମେହେର, ଗାଁ ନାଁ ହଉଛେ ରେମଣ୍ଡା, ଆଉ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ହଉଛେ ବରଗଡ଼। ଆମେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଆଜି ଦେଖାମା, ହଁ। ପୁରା ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ, ନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ, ସାବିତ୍ରୀ ସ୍ପେଶାଲ ଆନିଛୁ, ହେଲା। ତାପରେ ଆମେ ଜହ ମାନେ ନା କହୁଁ, ହଁ। ଡାଇରେକ୍ଟ ଆମେ ଦେଖେଇ ବସମା, ହଁ। ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାଲା ବେଲେ ଆମେ ସବୁ ସବୁ ଡିଟେଲ ମାନେ କହତେ ଯିମା। କହତେ ଯିମୁ ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ସୁବିଧା ହେବା। ଆମେ ଦେଖୁନ୍, କଟନ ଶାଢ଼ୀ, ଆମର ଫ୍ୟାନ୍ସି କଟନ, ବନାରସୀ, ବେଙ୍ଗଲୋରୀ, ତାପରେ ଯେ ପ୍ୟାଚ୍ ୱାର୍କ, କାଞ୍ଜିବରମ, ସବୁ ମିଲୁଛେ ଆମର ସାଙ୍ଗେ। ସବୁ ଗୁଟେ ଦୁକାନେ। ସବୁ ଗୁଟେ ଦୁକାନେ ପାଇଯିବେ। ତାପରେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଆମର ଆଜି ସ୍ପେଶାଲ ଦେଖମା। ଭିଡିଓ, ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଭିଡିଓ ଦେଖମା। ଭିଡିଓ ପାଟର ଦେଖମା। କଲେକ୍ସନ ହିଁ ଦେଖମା। ତ ଆମେ ଆଜିକା ମିକ୍ସରୁ ହିଁ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ଆଉ ତାଙ୍କର ଦୁକାନ ପୁରା ବହୁତ... ମିକ୍ସରୁ ହିଁ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା ଆମେ ଆଜି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସଟା ଏଇଟା। ହେଲା। କେତେ ବଢିଆ ଶାଢ଼ୀ, କେତେ ବଢିଆ କଲର ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ। ଏଇଟା ମିକ୍ସରେ ପ୍ଲେନ୍ ଟା, ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ବାଲା। ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଦେଖୁନ୍, ଛୋଟ ବର୍ଡର ବାଲା ଏଇଟା। ଆଉ ବଡି, ଛୋଟ ବର୍ଡର ବାଲା। ଛୋଟ ବର୍ଡର ବାଲା, 5200। ମାତ୍ର 5200 ଟଙ୍କାରେ। ହେଲା। ତାପରେ ଏନ୍ତା ପ୍ଲେନ୍ ଟା ମାନେ ବି ବାହାରି ଯିବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ, ଏଇଟା ଧଡ଼ି ସପ୍ତା ଏ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଧଡ଼ିରେ ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ। ଧଡ଼ିରେ ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ। ହେଲା, ଏଇଟା ଅରିଜିନାଲଟା ଆଜ୍ଞା। ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ, ଏଇଟା ପିଓର ପାଟ। ପିଓର ପାଟ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଅରିଜିନାଲ ପିଓର ପାଟ। ଏଇଟା ପାଟ, ପିଓର ପାଟ। ପିଓର ପାଟ। ଏଇଟା ପିଓର ପାଟ ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ଧଡ଼ି ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ। ଏଟାର ରେଟ୍ ଆସବା, ହଁ। 12,000 ଟଙ୍କା। 12,000 ଟଙ୍କା। 12,000। ପିଓର ପାଟ, ଧଡ଼ି... ପିଓର ପାଟ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ମିକ୍ସ ବୋଲି ବାହାର କରିଦେଲି, ଲେକିନ ପିଓରଟା ବାହାରଲା। ହେଲା। ତାରପରେ ଦେଖମା। ତାପରେ ଦେଖମା ଆମେ, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ସବୁ ମିକ୍ସଟା ମାନେ। ଏଇଟା ମିକ୍ସ କଲେକ୍ସନ ସବୁ ଦେଖୁନ୍। ମିକ୍ସଟା ମାନେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, କଲେକ୍ସନ ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ। ପୁରା ନୂଆ ନୂଆ ଦେଖୁନ୍। ମିକ୍ସ ପାଟ ଏ, ଲେକିନ ଅରିଜିନାଲ ବାଇ ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ସାଇନିଂ ହଉଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ହେଲା, ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ ହେଲେ ବି। 8800 ଟଙ୍କା। 8800 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ହେଲା, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ହେ କଲରରେ ଆଉ ବ୍ଲାକ୍ ବର୍ଡର ଅଛେ। ବ୍ଲାକ୍ ବର୍ଡର, ଡିଜାଇନ ଅଲଗା। ଏ ଦେଖୁନ୍, 8800ରେ। 8800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି 8800 ନାଇଁ? 8800 ଆଜ୍ଞା। ଏଇଟା ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍, ଆଉ ଉପରେ ଯେନ୍ ହ୍ୱାଟସଆପ ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଛେ, ସେ ହ୍ୱାଟସଆପ ନମ୍ବରକେ ଫଟୋ ପଠେଇକି ଆପଣ ଅନଲାଇନ ବି ମଗେଇ ପାରବେ। ଆଉ ଯଦି ବି ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ... 9000। ଆସିକି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 9000 ଟଙ୍କା। ତାଙ୍କର ଦୁକାନର ଆଡ୍ରେସ ହେଲା ରେମଣ୍ଡା, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଟା ବରଗଡ଼, ଆଉ ବରଗଡ଼ ସହରନୁ ମାତ୍ର 20 କିଲୋମିଟର, ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରନୁ 40ରୁ 42 କିଲୋମିଟର। ଆଉ 9000 ଟଙ୍କା। 9000। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ବି ପସନ୍ଦ କରବେ, ସେଟା ସ୍କ୍ରିନଶଟ ଦେଇ ମତେ ହ୍ୱାଟସଆପରେ ପଠାବେ। ଆଉ ଅଛେ କି ନା ବୋଲି ଖାଲି ଥରେ କନଫର୍ମ ହଁ, କରିବେ। ଥରେ ଖାଲି କନଫର୍ମ କରବେ। ଯେନ୍ ମାନେ ଦୁକାନକେ ଆସିକରି ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, କାଏଁ କରି ବୋଇଲେ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ଲା ମାତ୍ର ହିଁ ପ୍ରାୟ ସବୁ ଆଉଟ ଅଫ୍ ଷ୍ଟକ୍ ହେଇଯାସି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ନବକୋଠି। ନବକୋଠିର ଦେଖୁନ୍। 9500। ମିକ୍ସ ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 9500। ମିକ୍ସ ପାଟ। ନବକୋଠି ଶାଢ଼ୀ 9500 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ହେଲା। ଆର୍ ହେଲା ତାର ପୁରା ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ଆଉ ରେମଣ୍ଡାକେ ପହଞ୍ଚିଲା ବି ତାଙ୍କର ନମ୍ବରକେ କଲ୍ କରିଦେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଜେ ଯାଇକରି ରିସିଭ୍ କରିକି ଆନବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ନବକୋଠିର ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। 8800 ଟଙ୍କା। 8800 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର ଦେଖୁନ୍ ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଲାଇଟିଂ କଲର ଅଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡିରେ। ଫୁଲ ବଡିରେ ପୁରା ଲାଇଟ୍ ବାଇ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, କଫି କଲର ଏ ଇଏ। କଫି କଲରର ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ସ୍ପେଶାଲ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ ରେଟ୍ ରେ ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ମିଲୁଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଜିନା ପାଟ ବାଗେରଟା। ଜିନା ପାଟ ମଡେଲର। ଏ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଜିନା ପାଟ ମଡେଲର। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ହେଲା, ଫୁଲ ବଡି ରେ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର। 9000 ଟଙ୍କା। 9000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ହେଇଛେ। ପୁରା ନୂଆ କଲେକ୍ସନ। ଶାଢ଼ୀ ଦେଖିଦେବେ, ସୁନାର ଶାଢ଼ୀ ଆଜ୍ଞା କହେବେ, ଏ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ସୁନା ବଲବେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡ ବାଇ ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। କେତେ ସାଇନ୍ ଆଉଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ହେଲା, ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ସୁନା ଶାଢ଼ୀ ବି ଦିଶୁଛେ। 9000 ଟଙ୍କା। 9000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ ଏଟା ଘିନି ପାରବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ମିକ୍ସ ପାଟ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, କହି ନା ପାରନ୍ ମିକ୍ସ କି ପିଓର ବୋଲି ଯେନ୍ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଆଉ ଗୁଟେ। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନୂଆ କଲେକ୍ସନ, ଫ୍ରେଶ କଲେକ୍ସନ। 8500 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 8500 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖଉଛେଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବି ଝୁଙ୍କି ଯାଇଥିଲି ସେ ଶାଢ଼ୀରେ। ସେ ଶାଢ଼ୀରେ, ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀରେ ମୁଇଁ ବି ଝୁଙ୍କି ଯାଇଥିଲି। କାଣା ହେ ବୋଲି? ମିକ୍ସ କି ଅରିଜିନାଲ ବୋଲି ମୁଇଁ ବି ଝୁଙ୍କି ଯାଇଥିଲି। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖଲେ ବିଲକୁଲ କହି ନା ପାର। ହେ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏ ମିକ୍ସ ପାଟ ହେ। ଲେକିନ କହଲେ କି ଜାନବେ ଏଟା ମିକ୍ସ ହେ କି ପିଓର ହେ ବୋଲି। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ଲେଭେଲର କାମ ହେଇଛେ, କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି କାମ ହେଇଛେ। ଆଁଚଲ ଦେଖଲେ। ଆର ତାର ପୁରା ବଡି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ପିଓର ଲେଖା ହେଇ ଦେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ପିଓର ଲେଖେ ହିଁ ପୁରା ଦିଶବା। ହେଲା, ଏଟା ଆସବା 9200 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 9200 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟକେ ବି ଟକ୍କର ଦେଇଦେବା, ହେ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 9200 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ଖାସ୍ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାର ଦୁକାନରୁ, ଆର ତାଙ୍କର ଦୁକାନର ନାଁ ହେଲା ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା କି ଅଛେ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁରେ। ଆଉ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁକେ ଆପଣମାନେ ଏଟା ଆସିକରି ବି ତାଙ୍କର ଦୁକାନରୁ ନେଇ ପାରବେ, ଆଉ ଅନଲାଇନ ବି ମଗେଇ ପରେ ଆପଣମାନେ ଏଟା ମଗେଇ ପାରବେ। ଗୁଟେ ସିମେଣ୍ଟ କଲରରେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ସିମେଣ୍ଟ କଲରରେ ଅଛେ। ସିମେଣ୍ଟ କଲରରେ। ଆଉ କେତେ ସାଇନିଂ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। 9000 ଟଙ୍କା। 9000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ମିକ୍ସ ମାନେ ଆଜ୍ଞା ଭରିଛେ, ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଏଟା ଆସଲା ବାପ୍ତା ପାଟ ମାନେ। ବାପ୍ତା ପାଟ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଛଅ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ବାପ୍ତା ପାଟର ବି ବହୁତ ଚାହିଦା। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍, 15-20 ହଜାର ଟଙ୍କା ପାଟକେ ବି ହରେଇ ଦେବା। ହେନ୍ତା ଦିଶେ, ଲେକିନ ଏଟା ଇଜି ୱାଶ, ଆପଣମାନେ ଘରେ କାଚି ପାରବେ। ବାପ୍ତା ପାଟ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କେତେ କହଲେ କି? 7500। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 7500। 7500 ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା ବାପ୍ତା ପାଟ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବାପ୍ତା ପାଟର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ, କେତେ ମନ୍ଦିର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ରଥ ଡିଜାଇନ ବୋଲା ଯିବା। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ କଲର ଅଛେ, ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ, ଗ୍ରୀନ କଲରରେ। ଇ ଧଡ଼ିର ବି ଡିମାଣ୍ଡ ବି ବହୁତ ଅଛେ। ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ଇହାଚିନି ଚଲୁଛେ, ମାନେ ଚକ ହେଇଗଲେ ଡିମାଣ୍ଡଟା ବଢ଼ି ଯାଉଛେ। 6500 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 6500 ଟଙ୍କା। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 6500ରେ ଗୁଲଶନ ଦୁକାନନୁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଠ ଧଡ଼ିର ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଠଟା ଧଡ଼ି। ବାପ୍ତା ପାଟ ଏଟା ହେଲା। ବାପ୍ତା ପାଟ ଏଟା। ଆଁଚଲ, ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଫିନିସିଂ ଆଉ କେତେ ଭରି ଭରି କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ପିନ୍ଧି ଦେଲେ ପଚରଉଥିବେ କେନ ଆନିଛୁ ବୋଲି, ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ। ବାପ୍ତା ପାଟ ଭରିଛେ ଆଜ୍ଞା। ବାପ୍ତା ପାଟ ଭରିଛେ। ନେଇ ପାରବେ। ଦାମ କେତେ ଆସବା? 8300 ଟଙ୍କା। 8300 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ଗୁଟେ ଆଠ ଧଡ଼ିଆ, ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଛେ। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ, ଆଉ ତାର ପୁରା ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ବି 8300। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍ 8300 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ବୁକିଂ କରୁନ୍ ଅନଲାଇନ, ଅଫଲାଇନ। ଏଟା ଡବଲ ବର୍ଡର। ଡବଲ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ବାପ୍ତା ପାଟ ଏଟା ବି। ଡବଲ ବର୍ଡର ଏଟା। ନର୍ତ୍ତକୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ମୟୂର ଧରିକରି ପୁରା ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କାମ ହେଇଛେ, ଆଁଚଲ ବି ପୁରା ହେଲା ବଢ଼ିଆ। 7000 ଟଙ୍କା। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 7000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିଦେମା ଇହାଚିନି ଅରିଜିନାଲଟା ଗୁଡ଼ା। ପିଓର ପାଟ। ପିଓର ପାଟ ଆମେ ଗୁଡ଼ା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟରେ। ପିଓର ପାଟ କଲେକ୍ସନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ପିଓର ପାଟରେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଖାଲି ଦେଖୁନ୍। ପିଙ୍କ କଲର ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଆଁଚଲ। ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି, ପୁରା ଲାଇଟିଂ ବାଲା ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ହେଲା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଲାଇଟ୍ ଲାଗଲା ବି ଚମକୁଛେ। ପୁରାପୁରି। ଏଟାର ଦାମ ଆସବା 15,200 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 15,200 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର କେନ୍ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ। ଆଜ୍ଞା, ଏ ଡିଜାଇନର ଆହୁରି ବି ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାମେ, ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ରେଟ୍ ଆସବା। ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ରେଟ୍, ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ, ଅଲଗା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ, ସବୁଥି ଅଲଗା ଅଲଗା କମ୍ବିନେସନ ରହୁଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା 15,500 ଆସବା। ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, 15,500 ଟଙ୍କାରେ। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର କାମ ହେଇଛେ। ହେଲା। 15,500 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ମଗେଇ ପାରବେ ଅନଲାଇନ୍, ଅଫଲାଇନ୍। ଏଟା ଦେଖ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ଖାଲି ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ସ୍ପେଶାଲ ଭିଡ଼ିଓ। ଆପଣମାନେ ଖାଲି ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇବେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଡିଜାଇନ ଦେଖା ହଉଛି, ସବୁ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତର ସ୍ପେଶାଲ କଲେକ୍ସନ, ବଛା ବଛା କଲେକ୍ସନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏକ ନମ୍ବର କ୍ୱାଲିଟିର ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମିଲନ ଡିଜାଇନଟେ ଅଛେ। ମିଲନ ବାଲା ଏଟା। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଫେର୍ ମାଛ ଧଡ଼ିର ଅଛେ, ପିଓର ମାଛ ଧଡ଼ିର ଅଛେ ଫେର୍ ଏଟା। ଖୋଜୁଥିବେ କଲେକ୍ସନ, କାହିଁ ନା ପାନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀ, ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ ସାଇନ୍ ଆଉଛେ ଆଉ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। 18,200 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 18,200। 200 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ହଁ। ଏଟା 18,200। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖଉଛେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତ ସମାନ। ସମାନ ଦିଶୁଛେ ପୁରା, ଜଣା ନାଇଁ ଯିବାର। ଏ ତ ସମାନ, ଏ ତ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ, ଆଞ୍ଚଲରେ ବୋଇତ ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଏଟା ବି। ଏଟା 21,000। 21,000 ଟଙ୍କା। ଦୁଇଟା ସମାନ ଅଛେ। ହଁ। ଲେକିନ୍ ସେଟା 18,200, ଏଟା 21,000। କାଣା ଫରକ ରହୁଛେ ଦିଦି? ଫରକ ତ ଆଜ୍ଞା ବହୁତ ଅଛେ। କ୍ୱାଲିଟି ଉପରେ? କ୍ୱାଲିଟି ଉପରେ ଫରକ ଆସବା। ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ଟା ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ଯେନ୍ ଲେଭେଲ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସେ ଲେଭେଲରେ ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ତାପରେ ଏ ଦେଖୁନ୍। ସପ୍ତା ଡିଜାଇନରେ ଅଛେ। ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ ଅଛେ, କଲର ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ। ଏଟା ସେ ଭୁଆସିନିଆ ଶାଢ଼ୀ। ଭୁଆସିନିଆ ଶାଢ଼ୀ ଏଟା। ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। 17,800। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, 17,800 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ। ପୁରା ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ, ନୂଆ କଲରରେ ଆସିଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। 16,700। 16,700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, କଲର ଦେଖୁନ୍, କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର। ପୁରା ବଡ଼ ବଡ଼ ସୋରୁମ୍ ମାନକୁ ପଲେଇଲେ ତ 20,000-21,000 ଯିବା ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଯେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ସିଓର, ସିଓର ଆଜ୍ଞା। ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି। ଆଜ୍ଞା, ନବକୁଠି ଦେଖିଥିବେ, ବହୁତ ଦେଖିଥିବେ। ଲେକିନ୍ ନୂଆ ଡିଜାଇନର ନବକୁଠି ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ନୂଆ ଡିଜାଇନର ନବକୁଠି ଏଟା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ପୁରା ବଡି ଦେଖୁନ୍। ନବକୁଠି ଶାଢ଼ୀ। ପଦ୍ମ ଏଟା ହଉଛେ ପାଞ୍ଚ କୁଠି ଶାଢ଼ୀ। ପାଞ୍ଚ କୁଠିର ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ନବକୁଠି ଦେଖୁନ୍। ପାଞ୍ଚ କୁଠି ଶାଢ଼ୀ। ଚଉଡ଼ା ଧଡ଼ି ଉପରେ ଅଛେ। ଚଉଡ଼ା ଧଡ଼ି ଉପରେ ଅଛେ। ହେଲା। ଏଟା ଦାମଟା କାଣା ନାଇଁ କହିଲେ ଯେ? ଇତାର ଦାମ ଆସବା ଆଜ୍ଞା, 17,000 ଟଙ୍କା। 17,000 ଟଙ୍କା। 17,000। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ଘିନି ପାରବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ମାନେ ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ବୁକିଂ କରୁନ୍। ପରଭା ଡିଜାଇନରେ ହାଫ ଟିସୁ। ପରଭା ଡିଜାଇନରେ ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍। ହାଫ ଟିସୁ, ହାଫ ଟିସୁର କଲେକ୍ସନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ପରଭା ଡିଜାଇନ ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ, ପୁରା ସୁନାର ଶାଢ଼ୀ ବଲବେ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି। ଏଟା ଧଡ଼ି ଆଉ ଆଞ୍ଚଲରେ ହାଫ ଟିସୁ ପାଇବେ, ଏ ଟିସୁଟା ପାଇବେ, ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଏଟା ହାଫ ଟିସୁ କୁହାଯାଏ। 17,800। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ହେବା, 17,800 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ଲେଭେଲର ହାଫ ଟିସୁ ଆପଣମାନେ ଘିନବାର୍ ଲାଗି ପାଇବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହୋଲସେଲ ଦାମରେ ବୁନକର ଗାଁନୁ, ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ବହୁତ ହି ଶସ୍ତା ଦାମରେ, ଆଫୋର୍ଡେବଲ ପ୍ରାଇସରେ। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଆସୁନ୍ ଆଉ ନେଇକରି ଯାଉନ୍, କି ନା ତ ଅନଲାଇନ୍ ବି ମଗେଇ ନେଇ ପାରବେ। ଅନଲାଇନ୍ ତ ସବସେ ସୁବିଧା। ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ଆଡ୍ରେସ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକରି ଆପଣମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ବି ଅର୍ଡର କରିପାରବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ତାରପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖମା କଲେକ୍ସନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ, ରେଡ୍ କଲରରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ହାଫରେ ଦୁଇଟା ଅଲଗ ଅଲଗ ଡିଜାଇନ ଅଛେ। 13,500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। 13,500। 13,500। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନଟେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଆଉ ରେଟ୍ ବି ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ, ମାତ୍ର 13,500। 14,500। ଏ ଦେଖୁନ୍, 14,500। ବ୍ଲାକ୍ ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲର ବି ଡିମାଣ୍ଡ ବହୁତ ଥିସି ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍। ଲେକିନ୍ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାକ୍ କଲର ସୁଜା ଆସେ ନା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବ୍ଲାକ୍ କଲର ଆସିଯାଇଛେ। 14,500 ଟଙ୍କା। ଆମେ ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ସ୍ପିଡ୍ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, ଜଲଦି ଜଲଦି ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଫଟୋ ମାଗବେ ବେଲେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଆହେବା। ଆଉ ବି କଲେକ୍ସନ ଦେଖିପାରବେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଆଇବେ ବେଲେ। ଆମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଲିମିଟେଡ୍ ବଛା ବଛା କଲେକ୍ସନ ଦେଖାସୁ। ଆଇବେ ବେଲେ ଦେଖୁନ୍, ହଜାର ହଜାର ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଭରିଛେ। ବହୁତ ଭରିଛେ ଆଜ୍ଞା, ଭରିଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ସବୁନୁ ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ କଲେକ୍ସନ। ସବୁଟା ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖେଇ ନା ହୁଏ। ଆପଣମାନେ ଆଇବେ ବେଲେ ଭିଜିଟ୍ କରିଲେ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବହୁତ ଭାଇରାଲ ଅଛି ଡିଜାଇନ, ଏଟା ଆସଲେ ଯେ ତାକର ପହଲା ସରତେ ସର। 18,500। ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖିଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ। 18,500, ଏଟା ବି ହାଫ ଟିସୁ ହେ, ହାଫ ଟିସୁ ହେ। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ପଚରଉଥିବେ। ନବକୁଠି। ନବକୁଠି। ହାଫ ଟିସୁ। ହାଫ ଟିସୁ। 19,500। 19,500। ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ଟିସୁ ନବକୁଠିର ଏକ ନମ୍ବର ଦିଶୁଛେ। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ, ପୁରା କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଆଞ୍ଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ତାର ଦାମଟା କାଣା କହଲେ? ଏତାର ଦାମ ଆସବା 19,500 ଟଙ୍କା। 19,500। ଆଉ ଗୁଟେ ଯେ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। କଲେକ୍ସନ ତ କେତନି କେତେ ଥିସି। କଲେକ୍ସନ ବହୁତ ଟେ ଥିସି ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଲିମିଟେଡ୍ ଦେଖା ଆସି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଟେରାକୋଟାର ଚକ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। 16,500। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, 16,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ହେଲା। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁନୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କଲେକ୍ସନ। ଆଉ ବି କଲେକ୍ସନ ଅଛେ, ସବୁ ପ୍ରକାର। ଆଉ ବି କଲେକ୍ସନ ବହୁତ୍ ଟି ଅଛେ ଆଜ୍ଞା। କଲେକ୍ସନ। ଆପଣମାନେ ଗଲା ଭିଡ଼ିଓରେ ବି ଦେଖିଦେବେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀର ସ୍ପେଶାଲ। ଆମେ ଏତକିଟା ଇନୁ ଆମେ ଏଣ୍ଡ କରିଦେମା। ଆଉ ବି ଅଛେ, ଆପଣ ଯେନ୍ ମାନେ ଆଉ ବି ବହୁତ ଟି ଅଛେ। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଆସିକି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିକିରି ଆପଣ ଆସିକି ନେଇ ପାରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ମଗାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଏଇ ଶାଢ଼ୀ ଭିତରୁ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ହେଲା, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରିକରି ଆପଣ ପଠାଉନ୍, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବର ଯେନ୍ ଦିଆଯାଇଛି, ଆଡ୍ରେସ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକରି ଆପଣମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ବି ମଗେଇ ପାରବେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍। ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକେ ପହଲା ଥର ଆଜି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣ ଫେସବୁକରେ ଦେଖୁଛନ୍, ପେଜକେ ଫଲୋ କରୁନ୍। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଏଣ୍ଡ କର୍ମା, ଫେର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।